Дала, Элча, алейхиссалату вассалам, цунах даккхий дединчарех, и везначарех, цун дезначарех дойла вай. Цун шапаӀат хьанал хиллачарех дойла вай, цун бӀаьрг Ӏуналлин кӀелахь латточарех дойла вай. Дала Къуръан чу боху: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. ЧӀагӀо йолуш боху Дала: дера, бакъволу а, шу догӀмех волуш Элча вогӀуш ву. عزيز عليه ما عنتم, шуна хало хуьлуш долу хӀума шена тӀехь деза долуш. حريص عليكم, шуна тӀехь сутара волуш. بالمؤمنين رءوف رحيم, ийман диллина болчу нахах къа чӀогӀа хеташ волуш, къинхетаме волуш Элча везаш ву. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, иза воккха боху бина Дала дуьнен чу вайтина иза. Дала Къуръан чу боху: بسم الله الرحمن الرحيم. Къул, ала, я пайхамар: فبفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Оцу Делан къинхетамах а, оцу Делан комаьршаллех даккхий де, баккхий бен бойла уьш. Даккхий де дезаш ву боху бехьана иза. Ибн Ӏаббаса аьлла, Дела реза хила цунна, Делан комаьршо иза Ӏилма дара аьлла цо. Цигахь Дала дуьйцуш ду. Делан къинхетам иза Мухьаммад вара аьлла цо. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу Ӏуьйранна Аминат дуьйцу, Дела реза хила цунна, стигал хьан тӀе а еана, стигалара седарчий шена тӀелега моьттуш ма йисира ша. Стигал, латта юззал нур хӀоьттина дӀахьаьжча, Шемахь йолуш йолу гӀаланаш шен бӀаьргашна хьагуш, оцу тайпана нур хӀоьттина ма дайра шена. Шен кӀанте ша дӀахьаьжча, иза сужудехь ма вайра шена. Цул тӀаьхьа кхайкхар ма хезира шена, хьан эца иза. Стигланаш болчохь ваккха, латтанаш болчохь ваккха, хӀордаш болчохь ваккха. Ӏаламах къинхетам беш Элча дуьнен чу веана дӀахаийта бохуш, кхайкхар ма хезира шена. Элча, алейхиссалату вассалам, цуьнан дахаре вай хьаьвсича, ша дуьнен чу ваьлчу дийнахь дуьйна схьа къахьоьгуш схьавеана Элча, алейхиссалату вассалам. Дуьнен чу волучу хенахь, бо волуш дуьнен чу ваьлла иза: «Алам яжидка ятиман фа ава», боху Дала. Хьо бо волуш ца карийра тхуна, хьо тхайга товш ма вира боху. Ши бутт кхаьчна, ненан кийрахь волуш да дӀакхелхина цунна. ТӀаккха нанас ялх шо кхаьчна а волуш, куьг лаьцна, шен ден каш тӀе уьйгина Мадинатехь. Шен ден каш тӀера юхавалош. Оцу хенахь Абваъ бохуш йолчу метте кхаьчна, шен дегӀах лазар а кхетта, нана охьайоьжначу хенахь, оцу шен нанна уллехь воьлхуш Ӏаш, Элча волуш, алейхиссалату вассалам, оцу меттехь элира боху Аминат, Дела реза хила цунна: «ХӀай сан кӀант, — элира цо, — массо а дийна долуш долу хӀума дӀадер долуш ду хьуна, массо а керла хӀума тишлуш ду хьуна. Хьо шегахула дуьнен чу валарна ша йоккхае йо хьуна. Ӏалама дика дерг дитина ша», — аьлла, иштта елха а йолуш, Аминат дӀа а яхара. Аминат дӀайиллинчул тӀаьхьа Умму Айман бохуш хилла, цо куьг лаьцна, Элча, алейхиссалату вассалам, цуьнан каш уллехь дуккха латта а лаьттина, хьан вац ца тегаш, хьан волахь аьлла, цо хьан озийча, шен ненан керара ваьлла, шен ненан каш тӀекхийтира боху: «Умми, хӀай сан нана, умми, хӀай сан нана», — бохуш, шен ненан каш тӀекхийтира иза. Элча, алейхиссалату вассалам, бо волуш йолу Макке чу вирзира, дай-наной а доцуш висича, стиглахь мел долу малайкийн эскарш дилхира цу дийнахь. Я АллахӀ, да воцуш вара хьан сий долу Элча, хӀинца нана а йоцуш висира хӀара. Дала элира шен малайкаш: «Ша ву шуна и шен Элча кхиор волуш верг, и ларвийр волуш верг, и Ӏалашвийр волуш верг», — элира. Ӏабдул-МутӀалибо бархӀ шо кхаччалц лелавира иза. Цо мел чӀогӀа хаза лелавора хьуна аьлча, цо мел деш долу хӀума хазахеташ цунах воккхавеш. Цхьана дийнахь КаӀбатана уллехь Ӏаш, Ӏабдул-МутӀалиб волуш, тӀаккха кӀентий хилла цунна, дуккха кӀентий хилла цунна. Иза хьала а ваьлла улле ваххийча, шайн ден, цуьнан деда хуьлу, шайн ден улле иза эххар хьала а ваьлла ваххийча, ца дезаделла цхьаммо ка а тоьхна хьаозавича, дӀавала аьлла човхийра боху Ӏабдул-МутӀалибс. Шен улле вахьа а вина, коьртера букъ тӀе куьг хьаькхира цо, хӀокху кӀанта мел деш долу хӀума хазахеташ ву ша аьлла. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, дин кхайкхо волавелча, ерриг цунна хьагийнарг хало ю. ТӀаккха тӀехбеттамаш беш, хьо бо ву бохуш, бозбунчалла лелош ву бохуш, жинаш тайна ву бохуш, оцу тайпана букъ тӀе чуьйраш йохкуш, тӀулгаш детташ, кӀажах цӀеш дохуш, хьийзийна-кх иза. Делахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, нур дуьнен чуьра дӀадахана-кх. Тахана лаьтташ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьнен чуьра дӀавахар тахана санна хӀокху дийнахь хилла ду. Вай мовлид хилла йолчу байтехь догӀу иза: «Ва кана мавлидуху айдан ва накълатуху ли йовмил иснайни хазал амру муътабар». Цуьнан дуьнен чу валар хилира хьуна, дуьнен чуьра дӀавахар хилира хьуна оршот дийнахь, цхьана дийнахь, Рабиул-аввал баттахь, терго ян езаш боху бохьанера, тергаме лаца лишар болу хир. И дуьнен чуьра дӀавахча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чуьра дӀавахча, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах», аьлла, молла кхайкхаш волу Билал, И дош дӀааьллачул тӀаьхьа, «Ашхьаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ» дӀа ца алалуш, кӀажа вахана велхаш, асхьабаш белхаш, боккха бол гӀоьттина хилла-кх Мадинат чохь. Цул тӀаьхьа Билалс элира: «Ай, Абу-Бакар, дӀавахийтахьа ша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, леллачу хӀокху ларнаш тӀе ца хьежало ша, дӀавахийтахьа ша». Цкъа, шозза ца вахийта аьлча, цхьана хенахь ахь со эца а эцна хьалхатенна аьлла, ахь со сецош вацахь, дӀавахийтахьа аьлча, хӀинца ваха мегар ду хьуна, элира Абу-Бакарс. Цул тӀаьхьа юха Шемахь Пайхамар гӀенах а веана: «Билал, ахь мила леладо хьуна, вакъвелла хьо шен зиярат ма дукха Ӏара», аьлча, говра а хиъна, сихвелла юха Мадинат чу ваха веана, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан кашна юьхь хьоькхуш велхаш. Цул тӀаьхьа Абу-Бакара, Ӏумара, массара а аьлча, молла ца кхойкхуш, кхайкхалур вац ша, Хьасан-Хьусайн хьагучувелира. Хьасан-Хьусайн мара а воьллина, Делан Элчанан хьожа йогӀу суна шу шиннах, бохуш вилхира иза. Хьасан-Хьусайнас элира: «Молла кхайкхахьа, Билал». ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заманчохь ма кхайкхара, мохь а тоьхна иза молла кхайкха волавелча, тӀаккха санна «Ашхьаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ» дӀа ца алалуш, велхаш, цу дийнахь ерриг Мадинат йоьлхуш, цхьаболчу асхьабаша олу-кх: «Тхайн дегӀ карахь долуш Делах дуй ма бу оха, цу дийнахь Делан Элча хьалагӀаьттина моьттуш ма диснера тхо». Оцу тайпана и дӀакхелхинчу дийнахь санна Мадинат йоьлхуш ма яра цу дийнахь. Эр йоккха йуьйр яра Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Деле Дала вайна къинхетам бу иза. Цунах даккхийдер ду вай, и веза вайна, шовкъе ду вай. Веза хир волчу Дала, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана дуьнен чу, кхана къематдийнахь и везначарах, цунна дезначарах дойла вай. Кхана къематдийнахь ша хьалагӀаьттича, аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шел хьалха хьалагӀоттур волуш цхьа а ма вац. Ша хьалагӀаьттинчул тӀаьхьа, махьшар-майдан вай дӀахӀиттинчул тӀаьхьа, массо а пайхамарш шай-шай дегӀмаш доьхуш хир ма бу. Ша оцу василат бохуш, шена чӀагӀо йина йолчу метте а вахана, Далла сужуде а вахана, цкъа а цхьана халкъ-Ӏаламо бина боцуш болу хастам, шен даг тӀера шен матте баха, буха а буьйлуш, оцу Далла хастам беш велхар ма ву ша, Деле хьастур ма ву ша. «Ва ласавфа юӀтийка раббука фатарда». Хьан Дала лур ма ду хьуна, хьо реза хир ма ву хьуна бохуш, ахь шена чӀагӀо йина Элча ву-кх ша. Я АллахӀ, везан Дела, тахана сан умматах къаста ма лалур дац соьга, бохуш, ло ахь суна сан уммат, ма къаставе ахь ша бохуш. Цу дийнахь Элча, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа хьаставелча, Дала эр ду тӀаккха: «Ай шен хьабиби Мухьаммад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьо сов чӀогӀа шена хьаставалар боккъал а яхийтира шена, юха верзахь сужудера. Ахь деллар хьуна делла ву хьуна ша. Хьо шен хьабиби Мухьаммад вуй хӀокху халкъ-Ӏаламна ша дӀахоуьйтур ду хьуна. Хьо кхолларна дуьхьа бен хӀара халкъ-Ӏалам кхоьллина ма вац хьуна ша. Вай шина гергарло тахана ша хоуьйтур ду хьуна аьлла, шапаӀат неӀ дӀа а йиллина ша, цунна тӀехь хьо а хӀоттийна ша, хьан кара дӀа а елла ша», аьлла. Цу дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шапаӀат неӀ дӀайиллинчул тӀаьхьа, 124 эзар пайхамар шапаӀат деш хир ма бу, 124 эзар эвлияъ шапаӀат деш хир ма бу, Делан малайк шапаӀат деш хир ма бу. Амма боху, шен диканаш сов даьлла хир волу муъмин саг, хьаладаьккхина шен диканах дика дала йиш йолуш, Дала шайна пурба деллачул шапаӀат деш, цу дийнахь ялсамани чу оьхур ма бу. Ялсамани чу бахар болчу нахах 120 могӀа хир ма бу, ткъа царах 80 могӀа вай уммат хир ду аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату. Алхьамдулиллах, Далла хастам бо вай цу умматах валарна. Веза волчу Дала къинхетам бойла вайх. Тахана Далла хастам бо вай, Дала Ша вайга цхьаъ вайтарна, бусулбанаш долуш вай кхолларна, бусулбанаш долуш ийман вайн дагах тохарна, Элча, Ӏалайхиссалам, бакъ вайтарна, цунах тешар вайна даларна, эвлаяаш къобал байтарна, церан некъа тӀехь вай нисдарна, Далла хастам бо вай. Боккъала Далла хастам бо вай. Ахьмад-Хьаьжа вайна вайтарна, вай халкъ хьалдаккхарна, Далла хастам бо вай. Дала шен даржехь лакхавоккхийла, оцу Ахьмад-Хьаьжин некъ, оцу некъа тӀехь вай совцадарна, Веза волчу Дала шен диканехь сов воккхийла иза, гӀазот къобал дойла цуьнан, даржехь сов воккхийла иза. Веза волчу Далла хастам бо вай. Иштта ниӀмате волуш волу, беркате волуш волу, Дела везар долуш, Элча везар долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, дин чохь а волуш, шен къам дезар долуш, вуьззина нохчийн къонах а волуш волу паччахь Рамзан-Хьаьжа вайна валарна даггара Далла хастам бо вай. Алхьамдулиллах, Далла хастам бо. Веза волчу Дала могуш волуш дукха вахавойла, беркате войла, шен беркатехь сов воккхийла. Веза волчу Дала вай барт цхьаъ бойла. Вассаламу Ӏалайкум.